Molan dan mei wang beng ha jai tau pen wok July talek 13 tia bu ngau lan awang pa ma. Teman Nagaland ma, jingsau mengoh bu, town ye ji pa jingsau mengoh bu, nyuong lan, sekolan da, jam ma pong bu na, haki a, kada lak pen, kada nyuong lan da, haki a, jam ma pong bu, sokali, kama phak si bu nginang, tawa hang ki a si ma, pai, haki a, tailak, hayang a jam nu, tau kai a jam nu, tau ma, pai le yang kai yang a, ani bai, tau pai, bamboo, tau saklak kada lan won yo, wang beng peli nga mong ma, sokali lan mu, neng ne tamlak, siang a jam yo, iman iyan maya, iman pai le yang kai bu, semalam pe sekolan na, woyang a, haki a, leng a jon mandai a na, nu, iman, jing nyui nok se bu, tan wang a manyui a na, sokali a, haki a, jam a pong bu, phalak sa, tani a ka, ngawang ki si bu, haka sen a tamnang. Ni su bu ba ma teman Nagaland Governor Nan Kiso Yator i bu a, teman Naga youth lan pai i tam ja pai nga wan da, innovation, tau leng ngai bu, ani ba jam nu, invention, haki bu, da mong phalak jing na se yang ke, siang a jam nu, ki a karong nu education do mong phalak hayang boi, pai le yang kai bu, do mong phalak jing na se yang ke, hang ne ma sokali, jing kam sa da jang kama yoi halak. Haki a, yoi halak sa leng mu meng lang, hayang boi. Pai le ba ja na meng yang a. Haki a, yoi ba kam pha ba na meng do se. Teman jing Nagaland Governor ngawang ki siang ke. Siang pai le ba ja, kada, koi kolam deng woi se haki a, iman. Da ka, tolop pha ang na. Tau ki, tau ja le a, teman Naga youth lan, teman Naga tang sem lan do haki a, hapa lam ma kem lak jing nu mong pha gai. Government job sa de ye jang ba, hapa lam mu mong pha gai sa. Teman Nagaland Governor i bu haka seng la tamnang. Lem se bu bam Wokha district ma, phau mai nyu pum nyit tengoi sa ngayang a, rubber jong, tau rubber tei bu phan tei, tau 13 tengoi sa meng yang ke siang ke, siang a jam nu tep bu, 13 tengoi sa ke, phau mai nyu kai a ki, kui nyai meng yang ke se bu, haka seng la tamnang. Tawa July talek 11 ni, hat wok ni a ki, meng yang ke se bu, tau haka, chai na tamnang. Peli su bu ba ma kanto sapal se men bu Manipur ma bu nyui jing ja ma. Meitei hiang a Naga village, tau jingsau da wan a wok bu kada, tau ma, mong su te bu kada ni tengoi se teni, haki a, phoyang ki siang ke police lan a, hawan da, ja, jingsau ja, jing chairman nong wayang ki siang ke, siang a ja ba won yo, jingsau ja mo, woi ba, mai ja mo wayang ki siang ke, tau haki a, wan wok bu a, i to, mong su te u jing na se, haki phoyang ngonang si bu, tau seng na tamnang. Anio, tau wan wok wan da, school ni, mission school. Haki a, jam ma phong bu na ep bu school tau, ni to haki a, wan wok tam yang ke si yang ke. Anio, 57 Mountain Division Headquarter, tau ma, sipai lan ngonang si nang, ane ba jam no Punjab Regiment ngonang si nang, tau haka ngoyang pai da, jingsau ja da haka, wan wok bu da, iman a, yetek ok pa hang ka ngok ka pa sa, Meitei community lan a, haki a, Meitei jat lan a, haki a, security force lan to haki a, mong meng bu nginang, siang a jam no Meitei kada lan, tau wan mai rak jing na sa iman haki a, tai ni wan da, security force lan a, tekiang ke siang ke, army lan, tekiang ke siang ke, tau wan ngai wui je ja, tau a, tire ye je ke ma tau iman a, tear gases, kada yoya lak jing na kep bu, tau haki bu, sui nge bu ja se bu, haka e bu jing na sa, haka e yang a, iman da tai ni tam ba tekiang ke siang ke, tau jing na, anye, wan nok ja nok i su ha bu ki a, nok 11 da ngoi sa, su yang ke se bu, haka seng na tam nang. Anio, hat wok ni tarik 11 ni haki a, Kangpokpi district ma, kada ta ngo bu, yong ja, pa yong ja, haki a ta ngo bu. Tau la, ta pai ma i lam ma kep pa cha yang ke siang ke, tau yang pai ma tau pa yong ba, tau la kep pu tu yang ke siang ke, ha yang boi inok yong ba, phat ta ta yang ke siang ke, awan da. Lah kep pe wung de pai me, im jing lan, hüke a ta lai shipu de, tüo pai ong a, toyang wayang ke shiang ke, shiang a jam no, tüo pai ong a, aohi, aoyin kahtalan ne toipu, tüo shinglak jingne, tüo ku shinglak jingne she, hüke a, FIR ne mengyang ke shipu, hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Oman she minpu nyoi jing ja me, cargo ship, tüo phei hei ünu toinan kepupa yanglen, tüo te, missile kep pe phep mengpu kaiye, India kahta pen me ja ngo, ongyang ngoyang ke shiang ke tüo yanglen me, üme, kahta pen pa hüke a, yanyang ke shiang ke, Oman sokalilan ne, rescue operation yahpu kaiye, shiang a jam no kahta ja pa, yan me ngoi a pa, ya mang ngoi a pa, pongman tüo shepu, hüke shingne tamnang. Wok shepupa me India sokali a, nyih pen atte jail me MLA nang ya minister ne nang ya hüke ngoh kema, e a, hüke a, e shot jing mepu, e jing hüke a, katilak she wante. Opposition lan-e taowa yesu she hüke a la yongpu me court me, taowa yekatipe suspend ne menglak jingne she, monge tenyih hüke a court me hüke yahyangki shepu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Assam Tinsukia she minpu nyoi jing ja me, public nyoi hüke a, tüo me kahtanyuha yonge hei peipu nyoi me hüke a, yelakpe kahtalan-e shi shokpu jingne she, tüo kenting me shi shoklak jingne she, üwangne yaha khaolapa ne mengke me noi-a ne she, hüyangpoi yelakpe hükenting me, kahtanyuhalan-e hüke a shi yelakpe shokpu jingne she, CCTV hüke a, tüo me, shi shokpalan-a hüke a, tüo TV kih me ngelak jingne she hüke a lingyang phei me, shi shokpe lakyangki shepu hüke shingne tamnang, tüo kihpu konmei a teman Naga kahtalan-o, teman Konyaklan-o, copy keme meilak she, tüo hüke shing yahlak ngohnang. Tat shepupa me IMD lan ipa teman India state, üwei üwei kenting nyoi te hüke a, yonge waike yang yonglak yang shepu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Iran sokalilan-e iman jing wanted list kahta pen me lüm te ngoi she photo release te mengyangki sheang e, kahtoknyu me nge üne she, üwangpa me iman-e toilak hüke list lümpu kahta pen me lüm lingyangki sheang ke, tüo photo kahtoknyu te yanyangki sheang ke, tüo me üwangpa me Donald Trump, tüo tokphei te Israel jing Prime Minister Netanyahu, lüm shepupa me jam no, Italy jing Prime Minister Meloni shepu, ünepa jam peli shepupa me jam no, France jing President, hüyange jam no, nga shepupa me Germany jing President hüke toilak jingne she, ünyu mapu i yeküm ngohlak hangne hipak tailak jingne, tüo kih-e, lingyang phei me, Donald Trump-e tüo te janpu te, by chance, Iran sokali-e i toi kema, Iran kahtoknyu me ngohpu phot tüope lak shinang, pom toi haja tapan ne keplak shinang. Hüyangpoi, Donald Trump ipa, i lima kema, i tokphei me jam no, JD Vance shepu ngohnang Vice President pa, tüowa, hanghipa decision yahlak e tüo kih mu kemlak shinang, hangne shikma in USA sokali-e, tampu, ünyu ngaokeng kih-e, tüo JD Vance-a, i mong kema keplak, ünyu i yemong kema, yekeplak she, tenyih Donald Trump-e ipu, hüke shingne tamnang. Ünyu, Donald Trump-e, jingmei wangmei, hüke a, nyanne shange, ümok hüme laklak jingne she, yeti yelape, Iran lante, Donald Trump-e hüke a, request ne mengyangki sheyangpoi, ke, hüyangpoi, Iran sokalilan-e, Donald Trump-e request ne mengpu te, tüote reject ne mengyangki, tüote lanyangki shepu, hüke shingne tamnang. Pen shepupa me tenyih Chinalan-e hüke a, microwave shepu hüke a, wang te keplak machine ja lingyangki sheyangki, taowa hangne shikema, America me shakpu kahta, Elon Musk she minpu ngohnang, tüo, Starlink shepu ngohnang, teman India me mobile network tüolak jingne, apu kange kahtok te she kemyange, tüo apu kaiye, teman mobile network tüopu ngohnang. Hüyangpoi, America hei tüo in mepa hükepu, apu kangpu yenangpe, hüke Starlink shepu, leppu ja me, teman-e mongtonglak jingne, Dish TV hei Tata Sky lan te hango, apu kangpu yenang yahpoi hüke ne, teman-e TV te lei okpu ke, mobile network-o hüke tüonang America me. Tüo hüke-o network, Starlink jing tüo wang me ngohnang. Tüo keppe yei tailak jingne she, Chinalan-e, tüo machine le ngaiyangki shepu, hüke shingne tamnang. Taowa hangne shikma USA hei China by chance hok kema, tüo Starlink-o khongküm me wang apu kep yei tailak she yange jam ünyu. Elon Musk she lingpu tüo Starlink-a haja pen te ngoi she tüo machine-a wang me angyang ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me America me ngohpu company ja wangnyak wanto hüke-a, ton oklak, wanghe ton oklak hüke-a tüo ling oklak-e she wante USA sokalilan-e tüo te lingtüoh she hüke-a permission hüke-a phayangki sheyangki, sheyange jam ünyu. Taowa kilometer nga hüke-a cover ne meng oklak shinang, iman-e tüo wanghe, wangnyak yangpoi wanghe ton okma ton oklak hükepu machine lang ngaiyangki sheyangki. Taowa yaha kaiye hüke-a kahtoknyu te America nyoi te hüke-a iman-e wangngai ne meng hupoi, wangnyak-a wangngai ne meng hupoi hüke ngai oklak jingne she, linglak jingne tüo company te approve ne mengyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me Turkey sokalilan-e iman Turkey nyoi ma yok yeshangpu, ünu kak-e hei nao hapu moi paipu-a kak-e hei yahlak ne ngaipu, yok yeshangpu yeje kema yonge taklakpu mo, medical reason she English ngao menang. Tüo kihpu yok yeshangpu ünu pu-e normal delivery shinang, khakshu pu paipu kak-e yejepa she teman ngao ma kelak. Tüo khakshu pu pai hükoko hei yoklak ne ngohpulan te hei hüke-a she kakyange nao-a yahlak she Turkey sokali hüke ngaokeng leyange ngohwante, leppu ja me nyuyong haja naopupu ne meng kema 615 nyuyonglan te hüke-a kakyange yahpu jingne she Turkey me ngohpu doctor khoja te suspend ne mengyangki sheyangki, sheyange iman te meiye training yahlak jingne, training center te shonyangki sheyangki Turkey sokalilan-e, sheyange jam ünyu. Turkey sokali ipu-a khakshu-a pu okjangpu-a hüke pulak, hükoko hei yoklak ne ngaipu, sheja she nyi, meimei hüke-a, tüo hüke-a kak-e yahpu hüke yahlak she sokali kaiye ngaokeng hüke leyangki shepu shingne tamnang. Pen me lüm shepupa me Ebola she minpu virus kaiye kahta lipu-a kowok taphei me nga ngoipu yang shepu hüke ngenang. Pen me peli shepupa me Spain country mepu jersey 19 shepu, German she minpu, ipu-a France hei Spain nyi haolak ngohnang sha semi final ma. Taowa khakshu-a France-a yei sasa ja she, tüo German-e ipu ngenang. Taowa hangne she kema 2025 hei ünu 2024 me hüke-a European Cup hüke-a won wante, wangpeng nyi me shinne Spain-e France te naoyangki sheyangki. Tenyih-o hüke mu nao sasa France-a Spain te nyamlak wongpong she German-e ipu hüke shingne tamnang. Ünyu semi final te Spain country ngoipu-a nyi shepupa ne ngoi oknang she hüke-a ipu shingne tamnang. Pen me nga shepupa me supermarket nyoijing me hüke-a tüo wangling, tüo wankon me transformer, electric jing transformer mengpu jingne she July pen me ja me mu wang wen yepeipe ngohyangki sheyangki, electricity yepeipe ngohyangki sheyangki. Hüyangpoi tüo nyoi me teman family members ja noi ngoh-a ngoh kema wen yepeipu hei peipu-a comments me nyanlak jingne she tao hüke shingne tamnang, tiapu ngao hülan.